Fine R.I.P., offensichtlich nicht live aus dem Proberaum. Heute mit Harrys entspannendem Hundespaziergang, einer kleinen Bastelstunde mit Marc und Alex, Monchi und Christoph bei einem heldenhaften Selbstexperiment und natürlich wie immer viel Dummgebabbel aus dem Proberaum. Das war Hochdeutsch. Wow, Jungs. Es tut mir leid, aber ich glaub, ich muss die Probe schon wieder absare. Ich laf hier grad heim. Im Hintergrund sieht mer wieder den Speyerer Dom. Und ich bin total am Arsch. Ich wollt eigentlich zu eich in die Probe kumme. Aber mer losse das heit Owend mit der Probe. Ich glaub, ich muss mich auskurieren. Für heit Owend und für morge Owend und weiß ich was, fürs Wochenend halt. Pass uf, jetzt hämmer awwer kein Samstagsvideo. Was mache mer jetzt? Mir wollten eigentlich, hän mer wieder vorgehabt, heit, mir kennen dich jo verrote, die Leit kennen uns jo, also ihr Zuschauer, ihr kennt uns jo. Mir wollten eigentlich heit Owend unser Adventskalender schon ufnehme. Weil es ist ja schon ball wieder Weihnachte. Und ihr dürft euch wieder freue auf die besten, besten Flachwitze. Schlechte Witze gut erzählt oder gute Witze schlecht erzählt, wie ihr es wollt. Könnt ihr ja euch aussuchen. Und damit es jetzt nicht so arg schlecht wird, passt uf, dass es nicht so arg schlecht wird, hab ich mir überlegt, dürft ihr uns einfach mal ein paar Witze zukomme lassen. Bis nächste Woch. Weil nächste Woch, wenn mir dann wieder uns vorm Kamin begeben und würden dann unser neue Kalender 2023 aufnehmen. Aber wie gesagt, wir brauchen gute Witze. Und hier unten drunter, unter die Kommentare, hätten wir gern eure besten Witze. Und die 24 schönsten und besten Witze werden wir natürlich erzählen. Ja, ihr denkt bestimmt, oh, guck mal, die Bube machen es sich einfach, aber ich dacht, wie ist es mit Partizipation und so? Wir tun unsere Fans gern mit einbinde. Wir lieben euch. Also von daher, liebe Fine R.I.P.-Fans und Fansinnen, schickt uns eure schönsten Witze. Wir wünschen euch eine schäne Vorweihnachtszeit. Und denkt dran, 9.12. Fans und Fansinnen, ich dreh durch.